Otet, otet, otet o pep de la Repiblik de Moris. Nou remersie zot pou zot atansion zordi. Dominique Pierre, lider Gran Lekol Filozofi. Donk, sa video la zordi, li pou de vole, sinpleman lexplikasion ki vedir Gran Lekol Filozofi, donk so rol, kifer li la, e kifer, antan ki lider, nou ena laresponsabilite amenn nou mision a bien, sirtou an se ki konsern Gran Lekol Filozofi. Donk, pou pa pli tarde, Gran Lekol Filozofi finn pran nesans swit a bann resers, a bann travay akademik tre aprofondi an se ki konsern size labolision lesklavaz, sirtou, me osi lafilozofi de viv ansam dan problem sosiete Moris. Nou pei ena enn problem, nou ena anvi konpran kouma pou rezoud li, e lesians sosial inn vinn donn nou sa lekleraz, sa lalimier pou dir, ah, enn sosiete, kan li profesionel, kan li zis, bizin ena enn dokter pou li. E sa, li apel enn siantifik sosial. Par exanp, problem violans domestik, li enn problem sosiete. Problem ladrog, li enn problem sosiete. Me kifer fer enn sosiete? Ki vedir enn sosiete? Enn sosiete vedir, sirtou dan la Repiblik de Moris, dan definision, seki Gran Lekol Filozofi pe dir, seki sak pep ki vinn batir lil Moris ar enn popilasion, zot inn amenn enn ti bout. Setadir, Afrikin inn amenn so bout, Eropeen inn amenn so bout, Indien, Aziatik inn amenn so bout. Zordi, ansam, nou fer enn sosiete. E lasosiete dozordi, apre 51 an, 52 an dindepandans, li bizin revwar, li bizin fer enn check-up. Donk la, nou, antan ki profesionel dan sa domenn la, nou trouve ki ena enn bann maladi ki, si nou pa pran kont aster la toutswit e met remed la toutswit, e ben nou mor. Se lamor asire. Aster pou fer sa sosiete la, pou fer sa pep la, pou fer sa zistwar la, nou bizin dimoun. Mwa, mo enn et imin. Enn et imin ki ne lor later e ki zordi kapav exprim li, kapav reflesi e ki kapav santi li bien pou kapav vini pou dir lezot, bon, vwala, ena tel problem dan nou pei, ena tel problem dan nou lanvironnman, ena tel problem o nivo di mond antie. Antan ki et imin, ki sa fer mwa pou vinn explik zot, be la, ena enn ti problem la, nou get enn ansam, kouma nou kapav rezoud li? Ena lezot kalite imin ki dir, mo pa anvi, mo kas enn poz, gete twa. Setadir, let imin, li fer parti sa sosiete la. Vedir, sak et imin dan sak pep ena so manier panse, li diferan. Me le bi de tou lezimin, se enn devwar ki pa kapav pas akote. Li pran so depar, li ena so finision, li enn sik. La vie est un cycle pou sakenn, li enn kado pou sakenn, e ki zordi nou kapav, antan ki Gran Lekol Filozofi, aport enn konesans anplis pou ki nou dir, vwala, let imin ena drwa a viv, a et ere. Zordi, mwa, mo kapav afirme bien mo erez, kifer, parski mo kone kot mo sorti, mo kone kot mo pe ale. Li pa vinn zis o nivo materyel, me osi o nivo de swa. Ena de fason de trouv li, pardon. Laprosperite ki nou pe koze dan tou nou bann video, laprosperite nasional, li dabor pas par laprosperite individiel. Sert, ena le kote materyel, finansie, me osi le kote imin. Nou, a Gran Lekol Filozofi, nou ena sa lanbision, sa mision pou edik gouvernman, parski zot pa kone konbien dimoun malere dan Moris, zot pa kone. Si ou bizin fer enn statistik pou dir kouma ou mezire dimoun la, pou dir ou ena kas, vedir ou ere, si ou pena kas, ou malere. Si ou ena kas, ou ris, si ou pena kas, ou pov. Be kan tou ena tou sa bann pep la viv ansam, ki kiksoz kapav dir nou tou ansam ere? Eski zot ena pans sa? Zordi, sa video la pe donn swit a seki nou apel et natif ek desandan esklav. Li de definision diferan, me pou enn et imin so leritaz. Lepep afrikin finn kidnape lor plizier pei Afrik, kontinan ena 55 pei. Sa pei la, ansam avek lezot, inn deside pou inir, pou fer enn kontinan. Tousala ansam, mars ansam. Video ki Kreol Enfant Maurice, Chef de Tribu, inn explike ki vedir et natif, mo pa pou rant ladan, e ki vedir desandan esklav, mo pa pou rant ladan. Ena plizier video, fek refer enn. Le problème du peuple africain natif. Mwa, mo'nn gagn ledikasion kot mo paran inn ansegn mwa, to enn desandan esklav, parski sa mem zot ti gagn ledikasion. Zot paran inn ansegn zot sa, inn ansegn zot sa. Me zordi, kan mo'nn konn enn nouvo informasion, ki mo trouve mwa enn natif. E kifer mo natif? Mo poz mwa lakestion, ki lavantaz sa et natif? Premie zafer, ou enn dimoun. E kan ou enn dimoun, ou ena drwa. Kan ou ena drwa, ou ena responsabilite. Sa de la mars ansam. Laliberte ki nou kapav fer kiksoz, nou bizin mazinn ena so konsekans ek so responsabilite ki nou bizin porte. Zordi, pou explike kifer et natif enn kado, labonn nouvel, se ki kan nou kone nou enn et imin, ki kiksoz sanze, se ki, ozie de tous, nou ti invizib. Ozie de tous, nou ena zis enn pase mizerab. Ayo, so fami desandan esklav, pran zot enn ti kont. Non, nou atir ke lapitie. Nou atir zis enn ti zafer. Nou atir zis le reste. Le reste de gentillesse d'une personne. Le reste, mo dir le reste, parski, ayo, get sa, zot inn sorti sa fami la, gete bann kreol sa. Nou kone kouma Moris ete. Se fason ki nou edike li, sa enn, pou mwa, mo trouv tou kiksoz sa enn, parski mo konpran let imin. Let imin ena enn fason azir, kot dimoun kapav atann, mo lespri enn lot kalite devan sa dimoun. Zordi, et natif afrikin pou mwa, se enn kado imans, parski mo retourn mwa a mo lasours, lasours rasinn kontinantal afrikin. Tou sa tan la, ti dir mwa, mo enn desandan esklav, vedir mo pa gagn drwa a enn rises, mo pa gagn drwa ena later, mo pa gagn drwa ena drwa biro travay, mo pa gagn drwa, mo bizin gagn sarite, pansion ar gouvernman. Tou sa bann kontex la, vedir mo enn desandan de non-imin. Alor ki kan mo enn natif, vedir mo ena full drwa lor sa pei la pou dir ki mo le e ki mo destin pou ale, parski mo enn imin ki ena drwa lor later kot mo'nn pran nesans antan ki om lib. Mo pa desandan esklav. Se ki ledikasion ki Gran Lekol Filozofi pe rod aporte, li pa enn edikasion ki pou al fer revolision, pou al kraz partou, non. Se enn revolision intelektiel, enn revolision kot fer ou reflesi kot ou ete zordi. Nou pei pe fer sanblan, li met enn rido pou fer krwar ki tou va bien, se fo. Nou, nou pe vinn fer konpran ki sa rido ki'nn mete otour ou la, li zis pe tini ou avek enn ti bout zafer, ou ena enn mond pou ou. Ou pa zis la ou, ou apartenir a 54 lezot pei ki ena larises, ki atann ou, ena azanda 2063 pou ou, ena, ena tou, ou ena tou a refer, ou ena enn devwar anver ou bann zanset ki finn vinn la, antan ki'nn bizin kidnap zot, kokin zot, kasiet zot, separ zot ek zot fami, detrir zot. Zordi, nou, kan nou pe dir dan Gran Lekol Filozofi, nou bann ero de listwar, nou pe dir li avek fierte, parski nou kone ki kalite kiksoz inn pase dan lepase. Nou konn tou, parski kan nou dir le maître des maîtres de Legliz Katolik, se par rapor a listwar kot Legliz Katolik, malerezman, so verite, li la, li'nn fer parti enn krim, li vre. Truth and Justice Commission, dapre so lanket ki linn fer, rekomandasion, finn dir, mem si nou pa tro dakor avek seki zot pe dir, finn dir legliz bizin dimann pardon dan sa kote esklavaz, kolonizasion la, parski se zot ki ti donn lord. Me nou pa pou al lager ar legliz pou al dir li seki linn fer pa bon. Nou fer zot konpran ki ena kiksoz ki pa bon. E se zot devwar met lame a lapat pou koriz sa dimal ki pe fer enn pep la, enn listwar pou enn pei. Donk, et natif, pa enn laont sa, pa enn problem sa, okontrer, se enn bonn nouvel. Ou vini, ou dir, kan pe al fet lindepandans le 12 mars, seki sanblan dindepandans la, parski listwar pa fini et rakonte. Ena boukou, ena telman a dir ki, telman bann video finn fer, ki mo, defwa mo pa trouv lemo, parski mo trouv tou ete di. Petet, kouma Kreol FM dir, nou pa bann bon profeser, me linformasion la. Pran lapenn ekoute. Pran lapenn, pran letan ekoute. Pa pou mwa, parski mo kone mwa. Mo pe asire ki dan lavenir, okenn zanfan, kan li ne, bann la kasiet li ki enn imin, kasiet li so drwa, kasiet li boner ki li merite. Ou kapav pe dir ou pe travay gramatin tanto pou ou zanfan, me eski se ke sa ki li merite? Zordi nou pe kondann bann zanfan parski zot pe gagn portab, zot pe gagn tou kiksoz, nou pe zis done parski nou dir, bann la pa ti gagn dan nou lepok. Me sa zanfan la gagn drwa pran destin an me, so destin limem li gagn drwa pran li an me. Si ou donn li so informasion, li gagn drwa fer li tour lemond. Si ou donn li informasion ki se ledikasion ki li pe donn li la pa bon, mansonz. Si ou donn li enn explikasion kler, parski zanfan pa bet, zanfan pa kouyon, zanfan konpran. Si bann dimoun ki responsab pe dir enn fos zistwar lor nou pei, ki mo'nn aprann, ki tou dimoun ki dan liniversite inn aprann, me se ete di mansonz, be ou bizin reflesi. Se pou sa ki gran lekol dir, ena rezilians, ena lasazes, ki bizin reflesi. Kan ou pe vinn enn lider demin, ou pa kapav vinn dir koumsa, "Ah, mo lider pe fer sa, tou seki li dir, amen." Ou pa kapav. Ou bizin reflesi, eski li dan lintere de tous, pa zis mo prop lintere. Et imin, li pa zis viv dan ti kote sa, sakenn pou li, non. Et imin, se vremem devlope, al a lankont de swa, de lot, de swa, de lavi. Ena boukou kiksoz ki la, ki pe kasiet nou. Eski nou merite viv dan enn mansonz? Nou gagn drwa laverite. Zordi, si nou pe vinn pran lapenn pou vinn fer sa, seki nou fini kone nou. Demin, personn pa pou kapav aret nou lor laverite. Pa kestion nou, laverite li existe. Finn ena mansonz, zordi nou pe vinn dir, akademikman, bizin ena koreksion dan listwar de Lil Moris, li pa enn mal sa. Et natif, se enn kado ki pa finn done ou di pou ou sa, ou lavi, ou leritaz, finn donn ou sa pou ou. Pena lot langaz pou koze, nou pe koz kreol mem pou dir ou la, kan ou enn natif, vedir ou lor later Larepiblik Moris, ki enn teritwar afrikin. Ou propriyeter ou destin, personn pa kapav vinn dir ou ki ou bizin fer, ou deside ou. Le gouvernman an plas, li bizin trouv mwayin pou donn ou sa posibilite la, parski pe pey li pou donn ou sa enn servis. Pe pey li pou donn ou boner kouma bizin. Si li pa kapav, li ale, li les laplas. Pe fer ou konn ou drwa pou ou kapav diboute. Kan demin ou ena biro, ou al biro travay, pe bizin pran 1000 lanket ar ou, ou patron pe met ou deor, ou pe bizin atann 2 an pou ou gagn pansion. Kot nou pe ale? Se pa le servis sa. Se pa enn kiksoz ki fer pou enn imin sa. Ou pa bizin vinn mandie ou. Ou pa o servis dan gouvernman. Le gouvernement est à votre service. Antan ki natif, ou gagn drwa reklam ou drwa d'être reconnu dan lakonstitision. Antan ki natif, ou gagn drwa dir non, ou pa dakor ki ena kontra dan Losean Indien ki pe petet ena enn deziem baz militer lor ou teritwar. Ou gagn drwa dir non. Ou gagn drwa dir non, ou pa le sa. Me pou sa, ou bizin et rekoni dan lakonstitision. Ou pa rekonet dan lakonstitision antan ki et imin, popilasion zeneral, enn zis enn mo ki dir tou dimoun parey. Me ou pa dimoun, ou. Dapre mwa, dapre mo listwar, mo pa ti dimoun, mo pa gagn drwa dir. Me si mo pa existe, kouma mo kapav reklame? La, nou dir ki dapre lalwa, ou bizin ena ou drwa. Ou drwa, se dexiste dan enn konstitision. Nou pe met anlign, nou met anlign enn premie fwa pou al New York, nou met li anlign pou ki ena enn demann o prezidan la Repiblik de Moris pou rekonet ki ena Afrikin natif dan Moris. Nou fer demann opre di Premie Minis, nou fer tou le demann kouma se dwa. Nou pa'nn lager ek personn, nou dir, bon, vwala, bizin sa koumsa. Personn ziska zordi pa finn koz ek nou, pa trouv inportan, parski nou bann, pou zot, dan zot lizie, nou bann non-imin, nou pena lespri nou. Me antan ki natif, wi, zot kone. E samem ki gran lekol pe rod edik zot. Et natif, li pa enn laont. Eski zot konn listwar Lafrik? Labote de Lafrik. Lafrik, kouma pe dir, Lafrik, se Moris tou ansam. Se pa Lafrik e Moris. Se Lafrik. Enn kontinan, enn zistwar, kot dimoun ti lerwa, dimoun ti larenn, ti ena zanfan, ti ne prins. Kot sa rises la inn ale? Kot li ete? Kouma Moris pe dir koumsa, li ena enn gouvernman ki rekonet, bravo, Linion Afrikenn pou al repran enn later. Kot nou rises ete? Dan ki lame li ale? Eski ou trouve sa bout la, ou? Eski toulezour ou kapav dir, mo pe respire, be, mo ena enpe kiksoz anplis ki sa la mo kapav done? Eski non, ou ankor pe ris diab par lake. Ou ankor pe rode mem sime sorti la. Nou dir ou li la sime la. Si ou pa pe pran sime la, vedir ou pa ankor pre pou pran li, ou pe per pou pran sime boner, ou pe per pou pran ou drwa. Nou konpran sa isi, parski limin sa. Me imazinn bien, pli ou tarde, se ou destin ki ou pe tarde, se ou drwa di boner ki ou pe tarde. Ou gagn drwa viv lib, ere. Le boner pa zis mezir lor larzan. Mo pa pov, mwa, mo diskrimine. E toultan mo pou dir li, andeor gran lekol, alinterier gran lekol, mo gagn drwa dir li, parski mo kone, mo pa pov, mwa, mo diskrimine, parski mo pa trouv mwa dan Konstitision. Et lider gran lekol filozofi zordi, se enn responsabilite pou pas mesaz a enn pep natif afrikin. Zot pa bann desandan esklav. Met sa bien dan zot latet. Zot ena drwa, zot bann imin ki ena drwa o boner, pe bar zot boner la. Si zot pa leve, zot pa ankor reveye, pa grav. Me li grav pou zot zenerasion. Nou, nou la, nou fini leve nou, nou pe marse, nou pa pe marse yer pou zordi. Nou pe marse depi tre lontan. E zordi nou pe pran nou plas. Nou bizin zot pou ki ansam nou leve. Nou kapav apiy lor nou kamarad, ay la nou fer enn lamars pou monte. Premie Minis pa pou kapav dibout divan mwa pou dir mwa ou ena rezon, Mamzel Pierre. Pa pou kapav dir sa. Parski li pou gagn onte. Zordi la, si li telefonn mwa, li pou dir mwa sa, li pou gagn onte. Inposib li fer li, mo konpran li sa isi. Me seki nou pe dir li isi, dan nou bann video, se pli li tarde avek rekonet nou kom natif afrikin, se ki li pe dakor komet enn krim kont nou, et imin. Donk, li pa kapav ena bann pretansion al fer kiksoz dan so manier apre. Ena boukou kiksoz kapav et koze pandan de zer e de zer. Ena boukou kiksoz kapav et expoze. Me le pli inportan dan sa video la, se ki gran lekol, enn lekol ki ekler dimoun, ki partaz informasion, ki donn tou le savwar a let imin pou li kapav al dapre so full potansiel, full top, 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 top. Moris pa ankor ariv sa staz demaraz la. Nou, nou pe dir, ay la, sime la li drwat, sime la li la, gran lekol la, nou ena enn lekip avek nou, nou kone ki nou pe fer, nou pou kontigne. Lakalite informasion, lakalite demosion, lakalite dintelizans, lakalite materyel ki nou ena, nou kone ki nou pe fer. Nou pa dir zot fer nou konfians pou rakont zot bobar, non. Ouver zot lizie. Premie kiksoz, al National Library. Demande pou lir la proclamation de l'abolition de l'esclavage. Nou pa pe koz ou manti, al trouve ek ou lizie. Ki'nn ekrir ladan? Ou devwar sa. Et natif afrikin, enn kado, ou eritaz sa. Dimoun ki pena lintere pou ou, pe zwir li, pe profit li, pe donn ou bann res, restan pou ou, pou zot, pli gro la pou zot. Donk, nou, nou la pou dir zot, zot pe anvi pran, zot pe anvi manze, kantite zot pou kapav manze, kantite zot pou kapav viv. Nou la pou partaze nou, me nou ansam nou pou manz lor latab la. Enn pa pou manz pli gro ki so kamarad, tou pou manz parey. Mo remersie zot pou zot latansion. Zordi, enn nouvo zour, enn nouvo semenn, enn nouvo destin. Nou pran li dan nou lame, nou kone kot nou pe ale. Nou pa dir zot swiv nou, mars avek nou. Nou ansam. Hotep.